Asya vilingi wa maũvoo. Watinda ta mwana mũsyaĩĩsya wa kameme ka mavisa kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũũmanyĩthya. Na yu nĩtwavika saa 1:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo nĩ ũnengeleelye maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwa kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo me na ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Tweet @MutongoiTVKE, director Mwema atũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo, no ũyũka kwĩsĩla 23915. Vate ndĩ vyũ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Facebook, Twitter, Mũtongoi TV, wekea comment yaku, woni waku nĩngwĩthĩa ngĩmĩvĩtĩla. Nyie nĩtawa Steven Mwema, Sharon Ndinda e vaa aũnengeleelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twamba ũkunĩkĩla amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nthĩ yonthe nĩmatanĩa sikũkũ ya kũthĩnza ya Eid ul-Adha. Kenya Kwanza nĩyĩĩtye ũsumbĩ kũya Turukana, Azimio ĩyĩĩtye ũsumbĩ Kakamega. Nyie ndikw'a ngoo kũmantha kwĩtya ũngavana wa Mombasa, easya ũu Mike Mbuvi Sonko. David Musila endaa mũika makwate motũĩka, makwata ũkya na syĩko nthũku ikathela. Vilingi wa maũvoo. Aya, yu eka ngũnengeleelye maũvoo na twambĩĩa na sikũkũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ya brothers na sisters maitũ ma Kĩisilamu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mamilioni ma andũ ala nĩ atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu nĩmatanĩa sikũkũ wa kũthĩnza wa Eid ul-Adha. We nĩwĩsĩ sikũkũ ũũ ũtanĩawa kyaũ na waumie va? Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kibwezi, Kennedy wa Mũlinge, nĩwathoka kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ũũ kũya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, na atũnenga ngewa ĩĩ ĩla ĩkũtũtonyethya kũmanya sikũkũ ũũ w'o nĩ wĩva. Allahu Akbar. Atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu maikomanĩa kũndũ nĩ kĩvathũkany'o kwa kũtwaĩĩsya mboya vaa Kenya na nthĩ yonthe kwa jumla nĩ kana kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha. Va sub-county-nĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, atĩĩi ao namo mainatiwe ĩtina mboyanĩ ii na ila maitwaĩĩsya kĩwanzanĩ kyoo kĩla kĩ sokonĩ wa Kibwezi, vala tũineena na ũmwe wa masheikh ma mĩsikiti ya sub-county ĩĩ, Sheikh Kasim Omar, watũelesya sikũkũ ĩĩ ta ĩsĩkĩe ta sikũkũ ya kũthĩnza. Sikũkũnĩ ĩĩ, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu mainengwa mwolooto nĩ ĩvuku yoo ĩtheu ya Koran, kũthaitha na ĩtina kũthĩnza nyamũ kĩvathũkany'o na kũany'a kĩlungu kĩmwe kya kĩla me nakyo kwa ala mate na ũkwati. Huku kuchinja, mara nyingi huwa tunakumbuka tukio kubwa ambalo lilitokea kwa baba yetu Mtume Ibrahim, ambayo aliamrishwa kumchinja mwanawe, lakini hakumchinja tena yule mwanawe, bali Mwenyezi Mungu alimletea kondoo akamchinja. Kwa hiyo, kuanzia wakati ule ikawa ni mwenendo wa mtume huyo, na hata mtume wetu Muhammad alipokuja akaendeleza mwenendo kama huo wa kuchinja. Kwa hivyo, huko kuchinja tunakumbuka ile tukio la Ibrahim, lakini kwa upande wa pili vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametutaka hii siku ya leo tuwe ni wenye kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Ĩvuku yĩĩ ĩtheu ya Koran o ĩngĩ yĩinenga atĩĩi aa mwolooto wa nyamũ ila maĩle kũthĩnza, na ũndũ maĩle kũany'a ilungu kĩvathũkany'o kya kĩla me nakyo kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Ethĩa nĩ mbũi, mbũi ĩtendile, ĩte kĩema, ĩte kĩwete, ĩtendile kũkũ, ĩtendilange matũ, ĩna mayo monthe. Isu nĩyo sheria. Tutakapochinja yule mnyama, huwa tutamgawanya katika sehemu tatu. Sehemu moja tutakula sisi na familia yetu. Sehemu ya pili tunatoa sadaka. Tunawapatia wale mafukara, wale maskini, watu wasiojiweza katika jamii. Na sehemu ya tatu tunatoa kama sadaka kwa marafiki zetu. Kila mtu ambaye ni rafiki wako ama umependelea tu kumpatia, unampatia kama sadaka. Kwa hivyo yule mnyama tutakayechinja sio kwamba tutamla sisi wote peke yetu, hapana, bali tutashiriki na watu wengine katika jamii. Kwĩvathana na maũndũ mavuku ta ũtũmĩi wa mbũkĩ na maũndũ angĩ ma kũtanĩthya mwĩĩ me katĩ wa maũndũ amwe ala atĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩisilamu maĩle kwĩvathana namo sikũkũnĩ ĩĩ na sikũkũ ingĩ sya ndĩni ĩĩ. Sikukuu zote Muislamu hafai ama haruhusiwi kujiingiza katika mambo ya anasa. Asione ni mlango umefunguliwa leo wa sherehe, basi ikawa ni sherehe yake ni kula na kunywa vile vya haramu. Mtu akaenda katika baa, akaenda wapi, akaenda wapi, akawa yeye anaspendi katika mambo ambayo ni ya haramu. Haifai. Mũndũ eke ũndũ ũla waĩlĩte kwa Ngai. Sikũkũ ĩno ndĩkakũvingũĩe kũthi ũlalainĩ, kũthi ũlevinĩ, kũthi kwĩka maũndũnĩ ala mate maseo nũndũ wa kwĩthĩa nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Sikũkũ ĩno ithyĩ tũmyosaa kũmũvoya Ngai, na kũmũvoya Ngai tu. Kĩndĩnĩ ĩĩ ya Kĩsilamu, sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha yĩthĩawa sikũkũ ya kũthĩnza. Atĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmathuthw'a kũthĩnza na kũaana kĩla me nakyo kwa ala mate nakyo, mũno kavindanĩ kaa isio mbingĩ siendee kũsĩe mũnyao na nzaa. Atĩĩi aa o ĩngĩ maithuthw'a kwĩvathana na maũndũ matonya kũvukya mwĩĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kĩbwezi, Makueni. Nĩ mũvea mũno Ali Kennedy, na ĩndĩ twĩmendea sikũkũ nzeo anyanya maitũ. Twĩsonga na mbee, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kĩsiwanĩ kũya Mombasa nĩmatanĩa sikũkũ ya Eid ul-Adha kũya kĩwanzanĩ kya Tononoka Grounds, kauntinĩ ya Mombasa. Atongoi ma ndĩni ĩĩ matongoew'e nĩ Sheikh Khalifa Mohammed, mũandĩki wa nzama ya maimamu kĩsionĩ kĩĩ, nĩmathingĩlĩla kana ateti nĩmaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũw'o vate kũkenga ene nthĩ nĩ kenda maumye ũtwi mũseo ĩvindanĩ ya ũsakũani. Angelina wa Mũsee nũkũtũelesya ngewa ĩsu. Nĩ mboya syĩ mwanya na ila syatwaĩwa kĩwanzanĩ kya Tononoka vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Adha, na ĩla nĩ ya kũthĩnza kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tungependa kuchukua fursa hii kutoa mwito kwa Waislamu wote Kenya na dunia nzima. Utukufu wa siku ya leo, kama vile Imam au Khatibu alivyozungumza, inatufundisha namna gani binadamu kuweza kuzingatia uhai wa mwenzake na kutomdhuru mwenzake yoyote, na kuhakikisha ya kwamba kila Muislamu analinda damu ya mwanadamu yoyote katika dunia hii, kutokubali kumwaga damu ya mtu yoyote. Sheikh Khalifa Mohammed, na ũla nĩ mũandĩki wa nzama ya maimamu kana ndongoi sya mbaĩ ya Kĩislamu, nĩwathingĩlĩla vata wa ateti kũtwaĩsya siasa sya mũuo kavindanĩ kaa vatialĩte matukũ 30 kũvika ũnyuvaninĩ mũnene. Natoa mwito kwa Wakenya wote wa dini zote, kipindi hiki wadumishe amani tukielekea katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utafanywa siku moja. Uhai wetu ikiwa mrefu, tutaishi miaka 10 wengine mbele. Ĩngĩ nĩwakũlya ala me na ũtonyi mavikĩe kũlilikana ala matetonya kavindanĩ ka maũtanu aa. Nafasi hii tuitumie, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku aweze kuwafikiria sana Waislamu wenzake ambao kwamba ni wanyonge. Pamoja na kuja kusikiza hutuba ya leo kama ilivyonukuliwa, ni katika kuleta umoja na kuleta undugu na kuangalia lile lengo ambalo limetuleta hapa, ni katika ile fikra ya furaha, ile fikra ya kuwa pamoja na ile fikra ya kuweza kujuliana na kujumuiana pamoja. O na ũu wĩ vo, nĩmeenda ene nthĩ kũlilikana nthĩ ya Kenya na mboya nĩ kumana na mawũmũ ala mekũmbũlĩte nthĩ ĩno. Watu wasipike vyakula mpaka kumwaga. Ni haramu kupika chakula na kumwaga, haswa wakati huu inazidi ule uharamu kwa shida ya njaa na maradhi na mambo yaliyobakia. Ni muhimu sana kuangalia zile usra nyumbani, yani upbringing katika maisha yetu, ambapo kubwa sana tumeona imekithiri katika utumizi wa madawa ya kulevya upande huu wa pwani. Kama mimi ambayo nasimamia Reach Out Center, tumeona kuwa hutuba kama hii imeturegesha pale mahali ambapo ndipo, kwa sababu ikiwa familia haijui kukuza vijana, haijui kuweza kuboresha ile hali ambayo halisi ya familia, takuwa tuko katika hali ya hatari. Atandĩthya ma kũta mbũi o vamwe na ala makũthooa nĩmalalamĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno, mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũolanga mathooa ma syĩndũ. Biashara afadhali ya mwaka jana ilikuwa kidogo, hata maskini alikula nyama, lakini safari hii kwa vile uchumi ilipanda na mbuzi imepanda, sidhani kama maskini atakula nyama. Kununua mbuzi ili tuwasaidie wenzetu ambaye hawezi kujisaidia, tufurahi pamoja. Wote pamoja, wakiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na majirani yote. Na leo nashukuru Mungu, bei ndio kidogo inashtua, lakini inabidi kwa sababu maisha yamepanda, itabidi uvumilie. Zamani mbuzi tulikuwa tunanunua na 6,500, 5,000, leo tunawaambia 10,000, zingine 11,000. Nĩ mboya syĩ mwanya ila syatwaĩwa nĩ atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kyokonĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtanĩa sikũkũ ya Eid ya kũthĩnza, na vala ndongoi sya ndĩni ĩĩ mavikĩa kũthingĩlĩla vata wa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩelekeele ũnyuvaninĩ mũnene, o na ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũvea Jamila Musee. Tũsonge na mbee yu, nenda kũnengelelya maũvoo makonetye kĩ-ũteti. Nĩtwamendea sikũkũ nzeo anyanya maitũ, na nenda kũnengelelya ngewa ya Kenya Kwanza. Ngwatanĩo ya kĩ-ũteti ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩyatwaa campaign sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kũya Turkana nzikaĩonĩ sya kũthuthya ene nthĩ kũmanenga ũsumbĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mweinĩ ũũ tũendete. Mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla ĩtongoesya ũmbano ũũ vamwe na atongoi angĩ ta ngavana wa kaunti ĩĩ Josphat Koli Nanok, nĩwamũtũla mũtĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kwa kwenda kũvĩndũa katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya vandũ va kũvĩndũa ũkwati wa mwene nthĩ. Aimaĩkĩĩthĩsya ekali ma kĩsio kĩĩ na Akenya onthe kana nzĩa yake ya kũkĩlya ũkwati ya bottom up economic model nĩkũtetheesya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Joseph wa Kĩtheka nũkũtũnenge ngewa. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ngwatanĩo ĩĩ kũkũnĩa malĩve kauntinĩ ya Turkana. Ruto eatĩanĩte na mũnyanyae Moses Wetangula katĩ wa ndongoi ingĩ. Ayĩkũnĩa malĩve, Ruto nĩwatavya ekali aa kana mwaka ũũ moosa silikalĩ mekwambĩĩa iwanda sya kũseũvya syĩndũ ta iatũ na ngũa kwĩsĩla ithuma sya indo ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika mawĩa. Usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mifugo yetu inaenda mbele, na tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley. No kavindanĩ kau vala Ruto watavya avingani moo kana mayĩsa ĩtĩkĩla matĩsĩ Akenya na kũmatelemya, aimatavya kana makamasinda kwakya tene. Nĩwatũla mũtĩ Raila kwa kwĩthwa vate kĩndũ waaĩka ekali aa, aiweta mo ta mathũkũmĩte o na kũthengeesya ene nthĩ aa ma Turkana na sitima na malelũ. Na ndio mlisikia hata jana tunaambiwa ati alikuwa anataka kulete fujo 2017. Ati alikuwa amepanga ati anataka kumwaga damu 2017. Lakini mimi nilimwambia huyo bwana Kitendawili 2017, hakuna damu utamwaga, hakuna fujo utalete, tutaenda kwa uchaguzi hata ukisusia. Si alisusia uchaguzi 2017? Tulichaguana, hatukuchaguana? Rais alichaguliwa, hakuchaguliwa? Nake Moses Wetangula nĩwatũla mũtĩ Raila, aiweta kĩla ĩvinda ta wĩthaa ayenda nthĩ ĩĩ yĩitĩkye nthakame, aiweta raundi ũũ mayĩsa ĩtĩkĩlana na kĩu, na nĩkyo Akenya maamũĩte kũkwata mbau ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza. Na Wakenya wameamua ya kwamba siasa ya vitisho na siasa ya utapeli, siasa ya madharau, siasa ya kukoseana heshima lazima itakwisha. Huyo mtu wa fujo, huyo mtu wa kutaka kupiganisha watu, huyo jamaa ambaye anataka kumwaga damu Kenya hii, mimi nitakabiliana na yeye. Hawezi kumwaga damu kwa hii Kenya. Hawezi kutuletea vitisho kwa hii Kenya. William Ruto, sababu nawauliza mumchague ili aje asaidiane na sisi hii kazi mzima, hii kazi mingi hii na changamoto hii. Harambee! Joseph Kĩtheka, vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ Kĩtheka wakũna nesa, kaũ Syombua nĩwe next. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya, Raila Odinga, vamwe na atongoi angĩ ta mũnini wake Martha Karua, Ali Hassan Joho, Junet Mohamed, Wycliffe Ambetsa Oparanya na angĩ nĩmathoka kauntinĩ ya Kakamega kũthoosya sela syoo kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte matukũ 9 mweinĩ wa nyanya. Raila Odinga aineenea kũu Kakamega ũmbanonĩ ũũ nĩwathana kũmina mawau, ũtumanu, ũlũsani na ũkya, aasakwa ta mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Veronica Syombua nũkũtũnengelelya ngewa ĩno kwa ũliku. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, na atongoi angĩ ngwatanĩonĩ ĩsu, Mwandu Martha Karua, Ali Hassan Joho, Junet Mohamed na angĩ, nĩmathoka kũya Kakamega kũmantha kula sya ũsumbĩ. Tayari tumeshaongea na nyinyi kwa mambo yale tunataka kufanya. Mimi narudia kuambia nyinyi kwamba tuko katika harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Raila nĩwathana kũete ũsũngĩo kwa mathĩna ala methĩĩtwe mekumbĩlĩte kĩsio kĩu, vamwe na kũmina ũkya, ũtumanu, ũlũsani na maũwau. Tumesema kuanzia mwaka ujao, kwa upande wa ujinga, watoto wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Na watoto wakisoma vizuri, wakimaliza kazi yao, watapata ajira mzuri pale ambao wanaweza kupata mshahara mzuri ya kusaidia wao kuinua hali yao ya maisha na kusaidia wazazi wao. Sawa? Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nake Martha Karua na atongoi ala angĩ maendee kũkũlya ene nthĩ kũmakwata mbau nzikaĩonĩ syoo sya kwosa ũsumbĩ. Leo tuko na tabu za aina yote kwa nchi yetu. Uchumi umezoroteka, wananchi wako na njaa, kila mambo imeenda mramba. Tunahitaji mzee amekomaa, na nimesema sio mwingine, ni nani? Mimi nataka niwaulize watu wa Western, William Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10, sivyo? Kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Nataka niulize William Ruto, kwa miaka hayo 10, hukujua kama kuna mtu anaitwa Moses Wetangula ama Musalia Mudavadi? Hao wamesema hao wako na 70% ndio wanataka watoe hapa. Wataipata? Nikiwa na mkataba, wanataka niwe na pepa kwa kichwa. Ile yao, mimi najua ile kitu iko kule ndani yao. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Veronica Syombua. Na ĩndĩ mũna mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Twambomelya mataa na twaminomelya nĩtũsyoka na maũvoo kauta twĩthĩane. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, u mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I would be most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akĩlilye kũimba ngũmbũ. Kũyuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo maathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta, ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Nĩtwĩsĩ kana meteele hongo, maendie mete bilioni itatũ. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai isya syenu vala ve Kalonzo. We want Dr. Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaleta ũsaini. Avatĩtwe ĩkalũki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩkaa ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa itatũ na nusu sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye, ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩsyawa ĩtina ne kavĩla nĩambya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ, Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwi nzĩnĩ, mwĩkamake ũndũ ma Masakũ mamũka, nenyu ma Masakũ, mwĩkanyamae ũndũ ma Makuenĩ matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu, mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya nĩ mũvea nũndũ wa kwenda ĩkala Mũtongoi. Tũsonge na mbee tũthi ngalĩko sya kĩsũanĩ. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwasya ndekw'a ngoo nzikaĩonĩ syake sya kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ya Mombasa. Aineenea kũya Mombasa, Sonko o na ũu o vo nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩtĩkĩlana na ũtwi wa kyama kyake na koti ĩũlũ wa we kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya Wiper. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aneena kavindanĩ kala etambũkĩte kĩsesenĩ kya awau ma akili ngalĩko sya Mĩrĩtĩnĩ kwĩsanĩa sikũkũ ya Eid namo, Mike Mbuvi Sonko nĩwaweta kana ndevikĩĩa kũkw'a ngoo nĩ kũkitĩa haki syake sya kĩmĩao na vala nĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. But tutapigana mpaka mwisho, tunaelewa sheria. Tutapigana mpaka mwisho, kwa sababu mimi sijui kitu ambayo inaitwa giving up. Mimi I never give up. Mimi hupigana mpaka mwisho na kupigana kwa njia ya sheria. Na pia naomba maombi yenu, wananchi wa Mombasa na Wakenya wote, na mashabiki wetu wote dunia mzima, mtuombee. Kesi yetu ni Ijumaa ijayo, mtuweke kwa maombi. Na mimi najua Mungu anasikiza maombi ya watu wengi. Tukue kwa ballot kama vile mwenzetu yule alimpichiwa kule Kiambu. Tunaona pia ako kwa ballot saizi. Hiyo tu maombi ndio tunaomba. Ĩngĩ Sonko nĩwaelesye kana aketĩkĩlana na ĩtambya ya kyama kya Wiper ethĩwa makavikĩa kũmũnyuva mũyumbe wa Kĩsaũnĩ Ali Mbogo kwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana nake e mũnini wake masembanĩ asu. Nadhani nilisema hapo zamani, mabadiliko si Sonko kila saa, siasa si Sonko. Hata hawa ni viongozi wanaweza ongoza Mombasa. Tulikuwa tumeongea mambo ya hiyo plan B. Kwa hivyo mimi vile chama itasema, mimi sina pingamizi. Wananchi ndio wanaamua. Kwa hivyo hiyo isilete mvurugano kati yangu na ndugu yangu Mbogo. Tunafanya kazi pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mambo bado iko kotini. Tunaachia uamuzi wa mahakama. Mahakama ikitutupa nje, basi tutafanya nini? O na ũu wĩ vo, Songo nĩwaweta kana ũtongoi ti wa mũndũ ũmwe, aikũlya ekali ma kaunti ya Mombasa methĩwe me metho na kũnyuva mũtongoi ũla waĩlĩte. Kuna siasa mbaya inaendelea, sijui ati ya rangi Mombasa, watu wengine wapende wengine, hapana. Hiyo uongozi tunaukemea, tuna condemn. Waarabu, Wakenya, Wajaluo, Wakamba, watu wa Mombasa, sisi ni watu wamoja. Na mimi na viongozi wenzangu, hiyo ndio siasa tutahubiri ya kupendana. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa kw'oko nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya Jubilee, na ũla nĩwe mwene kĩsese kĩĩ kya wauma akili, Amina Abdalla. Wagonjwa leo wamefurahia sana kumwona. Kwa hivyo sisi tunarudisha shukrani kubwa sana kwa timu yako yote, na tunasema uendelee na moyo huo huo, kwa sababu umetuonyesha upendo, na upendo ndio kitu ambacho Mungu anatufundisha. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana na tunakuombea kila la heri katika hii safari yako ya kutafuta ugavana. Tunakuambia tuko pamoja kuhakikisha kwamba Mombasa tumepata viongozi ambao watatufaa. Kwa hivyo nimekushukuru sana, karibu na karibu tena. Ngĩlivotea vilingi wa mauvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twauma Mombasa, twĩthĩwa kauntinĩ ya Masaku, vala mũtongoi wa aka kauntinĩ ĩĩ ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, wakũlya ateti maikavulany'e ũthũkũmi wa mwene nthĩ na ũteti. Asya kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonya kũvĩngĩĩsa mwene nthĩ akalea kũmanya esakũa mũtongoi ũilyĩ ata. Aineenea kũya Kĩnyui, Ũkamba wa Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masaku, vala ekomanĩte na makundi ma amũitũ, Kasimbi nĩwakũlya ateti mavate kana mevetangane na kwasya ene nthĩ nĩ kenda ĩndĩ kũmatetheesya kũmanya matonya kũsakũa mũtongoi ũilyĩ ata. Nake Boni Mũtĩsya no kũtũelesya ngewa ĩsu kwa ũliku. Aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ isionĩ sya Kĩnyui vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwamakũlya ateti kũvathũkany'a katĩ wa maendeeo na maũndũ ma ũteti, na ala matonya kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, o vamwe na kũtũnga aa maendeeonĩ ĩtina. Kasimbi asya kana aingĩ ma ateti nĩmosete ĩvuso ya kwĩkũnĩa maleve na kwananganĩa masyĩtwa na kũendeea na ũlikĩla ũthũkũmi ũla wĩthĩĩtwe ũithũkũmwa na atongoi, na kũilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ kana ma kĩko, na ala matonya ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ, ũla nĩ mũkũni wa kura. Na ndyasya, o tũendee na siasa ii, tũikavulany'e siasa na maendeeo. Eka kethwa nĩ ngewa ya maendeeo, na mwene nthĩ nĩwaĩle ũtetheka kwĩsĩla maendeeo ala tĩũkũna, nũseo tĩmaiye kando tĩikambĩĩe ĩkĩa propaganda kana syĩndũ ite, ndeto ite mbai nthĩnĩ wa ũndũ wa maendeeo. Kwĩthĩwa aingĩ ma ateti maendee na ĩkũnĩa maleve nĩwamakũlya kwĩyũmbany'a nesa na kũendeea na kwĩthoosya kwa mwene nthĩ na nzĩa ila syaĩlĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa maitavya mwene nthĩ kĩla meũmwĩka kenda kũnenga mwene nthĩ ĩvuso ĩseo ya kũmanya nĩ atongoi me vala ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Siasa nikũnwe, kĩla mũndũ nate agenda yake, na iweta anengwa mwanya atonya kwĩka ata na atwĩe ailyĩ ata na andũ nthĩnĩ wa ndũa kana kũla wĩthwaa aithũkũmĩla. Nĩenda ũthuthya atongoi ala angĩ nũndũ nĩnĩsĩ nesa kĩla mũndũ ethwaa eona urge ya kwenda ũtw'ĩka mũtongoi. Nũseo namo methwae me prepared enough, na ũkethĩa wĩ na agenda ila ũtonya ũteea mwene nthĩ. Naku ona o weteele wĩsa ũtw'ĩka mũtongoi, no mbaka mone some initiatives. Aendee na ũnengereelya makundi ma amũitũ mĩio ya kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma kĩ-ũkwati, o ũndũ ũmwe na kũlũmĩlĩlya ngwatanĩo syoo nĩmakũlya ĩngĩ kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa ĩtambya yĩ nesa, na mũno mũno kũkĩlya ũthũkũmi woo o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩ-ũkwati. Nĩneethwa namaathimĩthya na maema ivĩla, maema elĩ, ivĩla 200, ikombe, na ila thermos nene, nĩ kenda maendee na kwatana, wĩthĩe nĩmatandĩthya mĩio ĩsu twamanenga, maendee na ĩthaka ta ikundi. Na ndyasya nĩ na ũtanu nũndũ nĩneew'a manengane ũtalo woo wa mbesa sya table banking, ũndũ maendee nesa, na ũndũ itonyie ũmaka ĩvinda yĩu yonthe. Vilingi wa mauvoo kuma Kĩnyui Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtĩsya nĩtwatanĩsye nake Onesmus kuma ngalĩko sya Kitui. Tũkĩte kwaku, mũkitĩo kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Jubilee, David Musila, nĩwendekethya kũseũvw'e mũvango wa maũvundĩsyo ma kĩuvundi kwa amũika nĩ kenda kũtetheesya kũolanga kũkosa wĩa kwamo. Aineenea sokonĩ wa Ĩkũtha Kitui kya ĩtheo, Musila nĩwaasya kana amũika makwata mawĩa nĩkũkethĩwa syĩko nthũku syĩvetangaa na ũkya kũthela. Onesmus Kyalo tũelesye. Kavindanĩ kaa vatalĩte mĩthenya mĩvũthũ ũsakũanĩ mũnene ũtũĩwa nthĩ ya Kenya, ateti no manaendeea na ũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya kwĩkũnĩa maleve nĩ kenda kũsakũa nĩ ene nthĩ mamatongoesye mĩanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Yu ekali ma sub-county ya Ĩkũtha ĩla ya Kitui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmethĩwa na ĩvuso ya ũkomana na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ, ungu wa kyama kya Jubilee, David Musila, vala waweta kana vena vata wa silikalĩ kũkwata kĩsomo kya amũika na mũno maũvundĩsyo ma kĩuvundi. Eiweta kana silikalĩ nene nĩyaĩle ũkwatĩanĩa na ila sya kaunti nĩ kenda kwambĩĩsya maũvundĩsyo ma kĩuvundi iwango sya kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika ũndũ wa kwĩka na kwĩthĩa me na ĩvinda ĩvũthũ ya kũkwata wĩa vala amwe matonya kwĩthĩa matonya kwĩyandĩka na kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku. County Youth Service. Kĩla nane Youth Service. County Youth Service. Mbosa syana. Youth, ala mamĩlĩte form four. Ona ala mamĩlĩte ona ala standard eight. Na ngũvatwaa Youth Service. Na tũkũe vanasya Youth Service. Esa. Masomethye syana sitũ courses. Nĩ sya sitima, nĩ sya carpenter, nĩ sya mabani, ona madereva. Nĩ sya kwatwa juu. Na inyuĩ mwĩla ma mũnengae kenda, contract, kwĩka maũndũ ala mũtonya. Musila nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũthoesya ene nthĩ manifesto yake ya ũthũkũmi atw'ĩka ngavana kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ĩtheo nĩwamatha ene nthĩ maũndũ kauta ala ũkameka ethĩa makamũsakũa ta ngavana matukũ 9 mwei wa 8 wĩ vo kũthĩnĩkĩa mwa wa kĩw'ũ na mwa wa ndawa masivitalĩnĩ. Na yu maũndũ ala mwĩ nĩwĩka nĩ maingĩ. Nĩnatavwa ũvoo wa kĩw'ũ kya Ikũtha. Na nĩnĩsĩ vyũ kana Ũkambanĩ ĩsu nĩ thĩna nene mũno, na hasa Kitui County. Kwoou ngeethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmantha ũndũ tũtonya kũmantha kĩw'ũ kwa kaunti, kwa nzĩa ya ndovoi, kwa nzĩa ya mĩng'eto, o na kwa nzĩa ya mĩnanda. Na ethĩwa mbee ila twĩ nasyo sitonya, yĩ na ũmanyi, yĩ na ũtonyi, yĩ na ndũũ sya kumaala Kitui ngathi nza kũmantha mbesa sya kũthũkũma wĩa ũsu. Na maũndũ ala angĩ ma maana zaidi nganoweta nĩ ma ũiiti. Sivitalĩ sitũ kwa itumi nesĩ nĩsyathũkie, syĩ ndawa, sya ũkũmi, na kĩndũ kya mbee nĩ ĩtatũ ĩla nathela. Ũkaendaa sivitalĩ kwĩthĩa ndawa. O kavindanĩ kau nĩwamatha atandĩthya ala matwaĩasya maviasala manini kana vai mũtandĩthya o na ũmwe wa viasala mũnini ũkumya koti atw'ĩka ngavana, eiweta kana akamasũvĩa nĩ kana kala kanini makwataa kuma viasalanĩ syoo mavikie na ũtethye mĩsyĩ yoo. No vava ũendee na viasala yaku vate mũndũ kũthi. Nũndũ wĩ na vata ũla ũũthũkũmĩa viasala yaku. O na kĩveti kĩla kyavanĩtye maiũ atano. Kĩĩmangĩa mwana kana nata? Na nĩnaĩsĩ mwĩĩkĩlasya mũndũ kũmaka ũndũ mũmantha tũvesa twe mũkona mũndũ wĩna kavuti yelo. Kasilingi kala. Wĩsĩ kana nĩkyo ũũthũĩa mwana waku? Nĩw'o. Ĩla ũmũany'a tũvesa twaku, angalau mwana waku asoke sukulu. Ũkona mũndũ na kavuti, ete, ete, ete. Maũndũ asu nĩ kũũngamya. Nũndũ nĩenda kũmũthũĩa. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Aya, tũsonge na mbee. Dan, mũtongoi wa kyama kya Empowerment and Liberation Party, na yu mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kyama kĩ, Rose Mulwa, nĩwambĩĩsye walany'o wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a na kũtũmĩa kwa isaki ila syĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, mũno mũno ila syĩ Mũlolongo na Athi River. Kavindanĩ kau, Rose nĩwaasya kana akwata mwanya wa kũtongoesya kaunti ya Masakũ ta ngavana, akaĩkĩĩthya kana kaunti ĩĩ nĩyakwata kĩw'ũ kya kwĩana na kĩtheu kya kũnyw'a na kũtũmĩa. Mũtongoi ũũ wa kyama kya ELP na ũla ĩngĩ ũkũkĩtĩa kĩvĩla kya ũgavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Rose Mulwa, ndaneena kavindanĩ kala wambĩlĩlya walani wa kũaa kĩw'ũ kwa ene nthĩ ala mekalaa isakinĩ ila syĩ Mũlolongo na Athi River. Nĩwaelesya kana oosie ĩtambya ĩtina wa kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ala mekalĩte me mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ maũwau ala maumanaa na kĩw'ũ kĩko, na ala kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mateũvikĩwa nĩ maendeeo na ũthũkũmu ũndũ vaĩlĩte. Athi River, na vaa Mũlolongo, andũ aa mekala kũu kwa ila slums syĩ kũu, nĩĩthĩa menyw'a kĩw'ũ kĩthũku vyũ, na nĩkĩũete mowau maingĩ, na nasya ta mũndũ wĩsĩ thĩna wa ndũũ na wĩsĩ maana ya ũwau, na nĩwĩsĩ ũwau ũndũ wĩthaa wĩ very expensive kũiita mũndũ. Nasya tũyetela tũvithũke mwei wa 8, ve syĩndũ itete ĩla tũlike ovisinĩ mwatũlikya. Ĩngĩ mũkĩti ũũ wa kĩvĩla kya ũgavana vaa kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa kyama kya ELP nĩwaunya wĩtano kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno ya Masakũ kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masakũ. Ndaelesya kana ena mawalany'o maseo ma kwĩkĩĩthya kana nĩwamovosya kuma thĩnanĩ wa ũkosa kĩw'ũ ũla ũendee na ũmekũmbĩla. Na mũtanamba ũtwĩkĩa ovisinĩ, na tondũ nĩnonie vaa vai mũndũ ũkũneena ũvoo wa kĩw'ũ kĩu, nĩambĩĩa kũnengwa andũ maitũ kĩw'ũ, nĩ kana wĩthĩe o na twĩvika matukũ 9 mwei wa 8, andũ ti awau. O na angĩ mawau angĩ nĩmokaa makamina mũndũ, andũ makathela, ũkethĩa o na ndwĩ na kula isu ũkwenda, nũndũ andũ me sivitalĩ. Kwoou nĩasya andũ ma Athi River, andũ ma Masakũ, andũ ma Mavoko, Mũlolongo na kĩla vandũ, mathĩna menyu nĩtũmonie onthe. Kĩw'ũ kĩikw'o, na kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩ muhimu sana. Kwoou mũmanye twalika ovisinĩ na mwatũlikya ovisinĩ, mũikawa nĩ kĩw'ũ, nĩtũmanya nzĩa sya ũmũnenge kĩw'ũ. Ĩngĩ twĩ ĩvindanĩ ĩla ene nthĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũmũ wa mĩkalĩle, Mwandu Rose nĩwathana kana ethĩwa ndoto yake ya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana atandĩthya anini ala manakwatie ũkũno mũnene kumana na ĩkw'a ya ũwau wa corona nĩmakwata mĩkovo ya kwĩyĩũngamya ĩngĩ. Kama uko na biashara na uko na mkopo, imekufinya kwa sababu ya COVID, imekufinya kwa sababu ya mkopo ulichukua wakati ya hii serikali mbaya, utakuja kwa ofisi ya gavana wa Machakos, mkiniweka huko, useme, "Madam Rose, niko na shida, nisaidie." Hamutakuwa na shida yoyote. Usifunge kazi yako kwa sababu ya mkopo. Walany'o wa kũnengane kĩw'ũ kwa ene nthĩ wĩthawa ũtwaĩwe kwa ene nthĩ kĩvathũkany'o ala mekalĩte isionĩ mbingĩ ila ikosete kĩw'ũ. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masaku. O twĩ o Masaku, tũisonga na mbee, MCA wa wadi ya Kangundo Central, Moses Mitaa, nĩwakũlya ene nthĩ kũnenga ateti mwanya wa kwĩyĩelesya kĩla mavangĩte kwĩka mwene nthĩ mate kũsiĩwa, ailea na mĩtuo ya ateti amwe ya kwenda kũkwanĩsya mwene nthĩ kula na ilovia. Mitaa ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ na atongoi maendee kwĩthĩwa na ũmwe na kũveta kĩmena katĩ woo ĩvindanĩ yĩĩ ĩtiele ũsakũani wĩthĩwe. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Me mwei wa mũthya wa kwĩũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya mwakanĩ ũũ, MCA Moses Mitaa nĩwamakũlya ene nthĩ maikesĩtĩkĩla kũkũanĩw'a mbesa na maendeeo, na kũthima mũno kĩla ateti maendee na ũmathoesya na kana nĩkĩtonya kũmaumya thĩnanĩ ũla methĩĩtwe naw'o. Ĩvinda ta yĩĩ nĩtweelekela stage sya mũthya sya campaigns, ĩla matukũ 9 mwei wa nyanya nĩtũkwĩtha tũisakũana. Vatialya o mĩthenya 30 tũvikĩĩe ũsakũani. Ĩvinda ta yĩĩ, mwene nthĩ nũvikĩte na kũvũvũsũkanw'a nĩ ala mekwĩtya ivĩla, nũndũ wa kwĩthĩwa aingĩ, vandũ va ũnengane manifesto moo, methĩĩtwe mainengane mbesa, na nĩenda ũthuthya mwene nthĩ mũkũni wa kula vala wĩ. Yĩĩ nĩyo ĩvuso yĩla me nayo ĩtina wa myaka 5, kwĩka ũamuzi ũla ũtonya ũtethya kĩsio kyoo, nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla manyuva mbesa, methaa matũnga maendeeo na ĩtina. Aikũlya vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi ala makavikĩa na ũsakũa kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Mitaa nĩwamakũlya ene nthĩ kũmanenge ateti mwanya, na mũno mũno kũmethukĩĩsya na kũmanya kĩla maendee na ũmaelesya kũkony'a maũndũ ma maendeeo ũte na kũvĩngĩĩswa nĩ ũnengani wa ĩvaki. Ĩla namo maamũa kũnyuva maendeeo, methaa matwaa kĩsio kyoo na mbee. Nĩkũlya mwene nthĩ mũkũni wa kula, ala mekũka o kũmavoya kula syoo mamethukĩĩsye, na maikavikĩĩa kwĩka ũamũsi ũla ũtonya ũtethya kĩsio kyoo ũmũnthĩ na myaka yĩvu mbee yũkĩte. Ĩla meũvikĩĩa kũsakũa, mai makalilye ũsakũani wĩ na kyeni, nĩkwĩthĩwa ta ma MCAs, level ya ma MCAs, saa ingĩ nũkwĩthĩa ngavana ũla ũkũnyuvwa na MCA ũla ũkũnyuvwa maikũendany'a nũndũ wa kwĩtha ti ma kyama kĩmwe. O ta ũu nĩwaendeea na kũlya vata wa kwĩthĩwa na ũteti wa mũuo na kwĩthĩwa na maũndũ onthe ala matonya kũtũnga isio mbingĩ na ĩtina, ĩvindanĩ yĩĩ ateti maendee na ĩkũnĩa maleve na vatialya o ĩvinda ĩnini ũsakũani naw'o kũvika. Mwene nthĩ nake ndakavikĩĩe kwendeesya siasa nthũku. Nũndũ wa kwĩtha ĩla twavikĩa na kwendeesya siasa nthũku, nakyo kĩsio kitũ kĩkyũkaa kĩkathũka, kũketha kwĩ na kaũ, na kwetha kwĩ na kaũ, ũnyuvani naw'o ũithũka. Kwoou tũlilyei o ĩvinda yĩĩ yatiala ĩnini, tũkavikĩĩe na kwĩka waĩlu, tũnyuvei maendeeo, tũikanyuve mbesa, na tũikalulutĩkw'e nĩ mbesa, nũndũ i mbesa mũndũ ũsu wamũnyuva athi, akavikĩĩa na kũtũnga mbesa syake, na ndakavikĩĩa ũmũthũkũma. Vilingi wa Maũvoo kuma Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtwa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya twambe ũmelya mata vanini. Nĩ mũvea na ndaĩa kwa onthe ala maendee na kũsyaĩĩsya kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, Mũtongoi TV. Nĩtũsyoketha ĩtina maũvoo kauta. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2 na nusu sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkethĩa. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩw'aa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we wauma ũka, aa, we wauma ũka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu wa wĩa aende akomelelye mwana, mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena atikoke kwake. Atikoke. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanywe ndawa. Nokilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaitũ ka myei thanthatũ kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha njũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2 na nusu sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial star 811 star 466 hash to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial star 811 star 466 hash to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye Mwandu Martha Karua, ũla nĩ mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa Azimio One Kenya, nĩwakomana na Mwaitu Catholic University mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wakũlya Akenya kũlika na kũtetea, kũkĩla na kũtetea nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũsyoka nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte ngalĩkonĩ syonthe ila maĩ. O ĩngĩ, Karua nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yĩna ũtongoi mũthũku nũndũ ene nthĩ maikũnaa kula masyaĩtye ũndũ mũndũ ũtonya kwĩka asakũwa. And I want, with the women of Kenya, to ask our brothers and sisters who will be engaged in the electoral process, stand up for your country. Stand up to be counted. It doesn't matter whether you are a law enforcement officer. It doesn't matter whether you are a presiding officer, whether you are a candidate supporter like my supporters. It doesn't matter whether you are just a voter. Stand up for your country, do what is right. And I have this belief that a majority of people are good people, that the majority in our country, in every space, are good people. It's just that the voices of good people are muted, and the voices of people with wrong behavior are the loudest, and they sound like the whole world. I just want to encourage you, even if you be alone, stand up for your country. It matters. It does matter when you stand up. It is infectious. Somebody else will see you standing up and will do as you do. Bad behavior is similarly infectious. So know that you are responsible, not just for yourself, for those around you. So let us hold hands and do this together. I want to say this of my principal, that he's a man of courage. Ida, don't ask me how I know, I'm going to say how. He knows me because we've grown up together in politics. We entered parliament same time. And even before we entered, being friends with Madam Ida, we had interaction. Tũisonga na mbee, koti wa ĩũlũ nũũvyaĩe ĩtheka ĩkoani ya Ambassador Kĩema Kĩlonzo aileana na ũndũ mũthũngũlũlo wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Wiper watwaĩwe kwĩanana na mũkitĩi wa kĩvĩla kĩ na kyama kya Wiper, Doctor Julius Malombe. Koti wa ĩũlũ waisye ĩkoani yĩĩ ndĩ na ũito, na yu Kĩema Kĩlonzo nĩwaĩlĩte kũĩva Julius Malombe na IEBC ngalama ĩla ĩnatũmĩkie na ĩkoani ĩĩ, na vamwe na kwananga ĩvinda yoo. Yĩetwa ĩtheka, na jaji akĩyĩngya, asya, ĩkoani yĩĩ o na ĩĩ maaũyũngamĩte nayo, atũmĩa Kĩsũngũ. Na eea Kĩema aĩve ngalama, aĩve Malombe ngalama, aĩve kyama kya Wiper ngalama, na akĩĩva IEBC ngalama. Yu tũĩa Kĩema kinyũkĩa andũ ma Kĩtui mwĩ na kĩlũ, na Mũsilamu ũkinyũkĩe andũ ma Kĩtui ĩsando. Ĩĩ, yu twenda kũi na mbee, tũikwenda ũsyoka na ĩtina, kana mwenda ũsyoka na ĩtina? Yu twenda kũi na mbee, tũkomboe kaũndĩ ĩĩ yitũ, nenda tũkwatane moko, tũkomboe kaũndĩ, kwa kaũndĩ nĩyalikile ũkongoni. Ngalĩ ĩĩ yĩtawa ya Kĩtui na maendeeo ma Kĩtui yanengiwe Kalũki 2017. Na nũndũ nĩ ĩkũlũtũ ya maendeeo, mũndũ ũtesĩ eka ata? Kalũki mwĩkonetwa kũngĩ nĩ kũvavata. Syĩndũ isu syonthe mwĩw'a syĩtalana, wamũkũlya akĩsyambĩĩa, asya eka nesa. Na nũndũ ndesĩ, nde na ũjuzi, nde na ũtw'ĩka, akĩka syĩndũ itesa kũkua ndafu. Tũiminũkĩlĩĩlya, mwene kĩvĩla wa kyama kya Wiper kauntinĩ ya Ilovi, Roy Kĩvosyu, na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũmbunge Mathare kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi na kyama kĩĩ kya Wiper, Benson Ngunga Milai, nĩmaleana na mĩvango wa Azimio One Kenya kũvatha kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kya kyama kĩmwe kana zoning. Aa nĩmaasya kana nĩmeũkwata mbau mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, Polycarp Igathe, kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana, na ĩndĩ mayĩtĩkĩla kwĩvetanga masembanĩ ma ũmbunge wa Mathare. Milai easya kana we nde nũkũendeea kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Wiper nũndũ wĩw'ano wa zoning ũyĩkĩwa saii, Wiper ndyalikĩte Azimio One Kenya. Ya mbunge ya Mathare na chama cha Wiper Democratic Movement. Wiper tuko kwa Azimio OKA. Na hapo tunasema our presidential candidate is Raila Amolo Odinga. Deputized by Martha Karua. Our governor is Polycarp Igathe, deputized by Professor Philip Kaloki. Hapo Mathare, leo tumekuwa na siku mzuri sana. Nimeongea na watu wa Mathare, nimetembea kutoka Mlango Kubwa all the way to Kiamaiko, na hao watu wamesema next MP ni Benson Ngunga Milai. Kuna mambo ilikuwa imeongewa last week ya kwamba kutakuwa na zoning, na incumbent akasemekana yeye ndiye amepewa hiyo nafasi. Nataka kuambia watu wa Mathare ya kwamba zoning was done before Wiper joined. Na sasa wakati Wiper imekuja, mambo ya zoning, sisi kama Wiper family tumesema hakuna. Na hakuna mahali tutakaa kwa table moja, tuseme tunafanya zoning. Kwa hivyo watu wa Mathare wameniambia ni mimi na mimi Benson Ngunga Milai ndio ninakuwa mbunge wao come August, 9th August 2022. Chama cha ODM hakitumiki kama kubully watu wa other parties, lakini kuna individuals wale wanatumika kubully other individuals, na hao individuals ndio ninawaambia kwanza waende waombe kura, wapate ile kiti wanataka, kabla wajaanza kuja kutangaza watu wengine ati kuna zoning na huyu ndiye tunaona ako mzuri. Kwanza waombe kura huko, wanataka kura. We are saying, and we have made it very clear, our presidential candidate is Raila Amolo Odinga with the running mate Martha Karua. And I said again that our party leader is fully supporting that arrangement. We come to the governor and the deputy, we are saying Igathe and Kaloki. We don't have a problem there. But when it comes down to our MPs and MCAs, that is let the best candidate win. And that is our position. Mwene mũsyaĩĩsya, nĩ asante nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 1 na nusu. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ũla wamwona ĩkwaliũla kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Twamba kumĩla saa 3 na nusu syavika, nĩtũkũka tũkũmanyĩthye kĩla kĩkwĩthĩwa kĩneethĩwa, na ĩndĩ twamina vilingi ũsu wa saa 3 na nusu, no kwĩsa ĩthe ĩndĩ wĩkomana na Peter Mũtuse wa Maũnda, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata, Mũtongoi